Imo. Ito, ay, napigitan mo, pagod-pagod kami ng mga inadto. Sige. Mula pagod tagti yan. But nga, kun sa inadto ra pa yara, yan ang. Sige, waray. Isura yana. Ay, dola yana, Nonoy. Noy! Noy! Ito, yabon, pero minalak na yan si Sino. Baka di mo maluhan. Ano, Will? Ano na liwat tim sugo? Nagtatrabaho ka na ngadto, naistorbo ka na liwat. Sus, kadamo tim reklamo, di ka malamon. Ha? Kay ano tim sugo? Palit ngadto lechon manok, kay waray kita kakaunon. Sakto ba it im kwarta? Sus, kay sakto-sakto ini. Palit ngadto. Sige, sige. Sige ngadto kay may nalawat ni susugo. Pa, ano ko na gud man latan? Pwede baga tumuda ako. Eh, ito na tuda ako. Pwede na nga baga tumuda. Eh, kay kun waray ba? Maupay gud ini. Mo, pwede nadali ko dito. Sige, dito. Kuha, tapos manok ini. Ano kun amo tam sura ini yana, nagapiliw kay Oo, pwede na lawas. Daw, ini. Di la kawaton niyan. Mo, pwede gud ini. Uy, waray na liwat ngadto. Pati kay dire na man maigo an iya kwarta. Awa ko na nagbalay ni. Maupay na ini kay waray kumasya niya lechon manok, ini na la. Para pagkatukod, tatawag ko dahil ini. Upay. Ay, buti no. Baka di ko na lang ito. Pagkatukod sa akin. Ay, Wala na lang ito yung ada, ma. Adi na niyan nakapalit na niyan. Kay, kuan. Ay, pwede din yan. Kay oh. Man. Ba, amo na gud ini it manok? Ba? Kay diri man ini amo. Bulad man ini. Gudti pa gud, di masarangan amon. Sus, kakadiyon ko daw. Budlot man ini ginsusugo. Hini. Hini nga. Dako nga tag problema, di magutom na, multag tiyan. Magkita ba rin nun? Ang galing niya, bro. Hini ko na pagkatakol. Ambot la. Hini. Eh, napagtapag biniling ini. Igitan ko nga ni kakas tiguhong ko eh. Bibiling. Ano ba it biniling? Noy, di ko gud nagkikita. Sabihan na la. Uy, Ernil. Ano? Nakita mo? Kuan, Ninong, kay kanina pa binibiling. Nakita ko gud to kanina, pamati ko. Ito, ano ba? Narati ka tulo nga Mercedes. Ada la ngayan ada. Sinugo ngatan. Ano? Nagsugay mo. Kuan. Lechon manok, tay, kulang tim kwarta. Skan, dapat napalit tim lechon manok kay magutom na kanina pa. Kulang tim kwarta. Ano man ito? Kay waray kita pangabion yana. O, adi pa, adi na la kuan, sukli, patro. Ano man ito, waray ka hin sabot. Burong ito. Bahala ka. Ikaw man la it gugutomon. Uli ka ngadto uli, kay bangin ka niyan tampaluhon pa lugod.